No, ipan mestli de diciembre, temachtiani, ipan totlakahuapahualis. Ipan 22 tonali itech mestli de diciembre tlakati Huitzilopochtli. Huan ipan, ipan 12 tonali itech mestli diciembre, este, oahsik 52 años. No. Es el Xiuhmolpili, ¿no? El amarre de años. Kema. Kenin moitohua Xiuhmolpili. Kenin tikmati inon? No. Inon tlanahuatilis. Inon tlanahuatili, bueno, onikitak, bueno, nikmati san de tlanonotzali huits. Huits huejka. Huan, este, onikajsikamat tlen tlali moyehualohua, huan in mestli moyehualohua. Entonces, mestli moyehualohua ipan se ojtli, huan in tlali moyehualohua ipan okse ojtli. Pehua ipan se tonali, un día. Huan yehua kana nin ohui huan moajsi, monamiki oksapa ikuak kajxitia 52 años. 52 años, kema. Huan non, huan okipatlak cristianismo. Techhuakaya. Pero omonexti Tonantzin Itzpapalotl. Kenman otikmat tlen inon, este, ilhuitl, inon cristianismo ilhuitl, okatka miak papalotl, temachtiani? Katka miak papalotl. Kenman otikmat? Onikmat. Onikmat tleka otechnonotzaya, este, Patrick Johansson. Huan, este, huan amijti, porque non okatka antes, achto yas Tonantzin, oye, otikpiaya también toteonantzin. Itoka Kuatlikue. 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 Ika non, temachtiani, otinechili tlen ipan 12? 12? 12 tonali, ipan mestli. Diciembre. ¿Cómo se diría? Oahsik Xiuhmolpili, oahsik Xiuhmolpili, 52 años. Xiuhmolpili. Oahsik Xiuhmolpili. Oahsik. Temachtiani, inon tonali, ipan 12 tonali, tlen tikchihuas ipan moaltepe? Katki, non tonali, non tonali, amakin tekiti. Pues tikpia ilhuitl ipan moaltepe, moneskia, ¿no? Nohuian mochihua ilhuitl, nohuian. Nochi in Mexihkatlali kichihua ilhuitl. Tlen kijtosneki inon tlapohuali? 52, tlen kijtosneki? Kijtosneki se tlailpili. Se tlailpili. Se, moijtohuia se una época, se imania tlailpili, 52 años. Non 52 años, tehuan ikuak tikajxitia 52 años, tikajsikamati nemilistli. Pues es cuando comprendemos la vida. Huan satepa okse 52 años, ken otiksalojke ipan 52 años, oksapa titlamachtiskej. Ika non ipan tonemilis, tlakatl nemis 104 xihuitl. Va a vivir 104 años. Nikneki, temachtiani, nikneki tinemis. Kema. Sería 100, 100, ¿no? 102. Huan nahui. Huan nahui se llama, kema, kema. Nikneki, ohuijki, temachtiani, nikneki. Keski xihuitl, temachtiani, nemi nompa ipan moaltepe tlakame? Ay, ohuijki 80 años. Madre mía. Tleka kimomasehuia miak tlakuali, este, kipia paktli, mikpaktli. Huan tlen huits ipan ixtlahuatl, melahuak, temachtiani, melahuak. Huan noijki kimomasehuia miak xoloyotl. Xoloyotl kipia miak mikpaktli. Ika non timokokohua. Cuando nos enfermamos. Tlasokamati miak, temachtiani. Tlasokamati.